如果可以，我們從位置上站起來，我們一起拍掌。好，待會呢，我們再唱一次《我有平安》。我有平安如江河，我有喜樂如泉源。來，我有平安如江河，我有平安如江 河，我有平安如江河在我心。哈利路亚，我有平安如江河，我有平 安如江河，我有平安如江河在我 心。我有喜乐，我有喜乐如泉源，我有喜乐如泉源，我有喜乐如泉源在我心。 哈利路亚，我有喜是的，主，讓我們的心充滿喜樂，因為上帝不只為我們捨命，更從死裡復活。因祂活著，我們每一個人生命有盼望，我們的每一天充滿力量。 這個時候，我們一起說：因祂活著，我能面對明天。請。 因祂活著， 我能面對明天。我們一起來唱《因祂活著》321首。好，待會呢，我們將這首歌稍微輕快一點，因為我們的明天充滿盼望，我們的明天充滿因他活着，因他活着，我能面对明天。因他活着，不再惧怕，我深知道。 他掌管明天，生命充满了希望，只因他活着。 哈利路亞！阿們。這時候一個人找兩個人講說，很高興看到你，耶穌愛你。 很高興看 到你，耶穌愛你。感謝主，剛才我們用喜樂的心來敬拜，阿們。這個時候我們安靜我們的心，大家請坐，我們沉澱一下，我們一起來思想我們今天領受聖餐，耶穌為我們捨的， 耶穌為我們流的，耶穌為我們成就的一切。阿們。待會如果你會唱，就一起開口；如果不熟也沒關係，我們可以閉上我們的雙眼聆聽， 讓我們在主的同在中，我們一起來唱寶貴十架。 主耶稣，我感谢你，你的身体为我而生，带我出黑暗，进入 光明国度。 使我再次能看见。 我們再說一次，主耶穌。 主耶稣，我感谢你，你的宝血为我而流，宝贵是加上 一直恩典永 留，使我完全 的自由。 宝贵是家里的人，使我生命 主耶稣，我俯伏敬拜你。 宝贵是家的主人，是你所立的约，你的爱永远不会改变。 我們再唱一次，主耶穌，我感謝你，你為我而捨。今天我們要在你面前俯伏的來敬拜你，因為我們知道，主耶穌，你的愛永不變，主耶穌，你的愛永不變。主啊，我感謝你。 主耶稣，我感谢你，你的宝血为我而流，宝贵是加上一直恩典永 留。 使我完全的自由。宝贵是加，宝贵是加的你爱永远不会改变。 我們將一切的榮耀跟掌聲獻給坐在寶座上的主耶穌。 以上是今天的詩篇。Tja mapuljat, 大家平安。Pai, 一週間, na sulivat itjen a mapuljat. Mana sika makaya itjen a kicuali, makaya itjen a kimaca a sesusu tua sinitulu nua tja Cemas. Tucu uri makaya itjen a kicuali a lihai. Lumai kicuali. Senayu tua vaquan a senay a maleva tua Cemas. Pai kacauan anga, senayu, sanparavacu tua Cemas. Senayu a maleva tua Cemas, satje sanparavac tjaimadju. Tjaucikelji tua alevan a tua pinaseqeljingan tjanuitjen. 主的話說，你們要向耶和華唱新歌，全地都要向耶和華歌唱，要向耶和華歌唱，稱頌他的名，天天傳揚他的救恩。 Paderi kota baru hari Kamis. Ari, gacalji a zemenger tua tja Cemas, i tua tja sanbika, ari senayi. 我們一起站立來讚美我們的上帝。好，聖詩第8首。Tisun a nia Kama Cemas a i tjarivavaw. Maleva amen ta su ilia katua su kizang tu qadaw tu sulem anga. Izua sun a kilalaing tjanuamen. Kumalji tu na senenguaq, selekuya. Na suljivatan a mapuljat. Kama Cemas, paqulid angata, inika amen a na sedjalep a sematjaiqayaw tjanusun a cemengel a sebuku. Ayatua izua nu rupasaliw amen tua nia varung, katua nia siqaivuan, katua nia sipakudan. Sa tucu a qadaw, uri pakaqayaw amen a kisupasaliw tjanusun. Ulja su sinipazekatj a nia parutan katua nia rundakan. Sa nia sika picul a kitadatan tjanusun. Tisun a nia Kama Cemas, tucu a qadaw mana su pintan a qadaw. Na masilevan amen a uri zemenger, a semanparavac, a sematjaiqayaw tjanusun. Ulja izua sun a na kitateveljan tjanuamen. Sa aicu a uri kisekaulj tjanusun a makaya a gemaugaw ta su migumi katua su manguaqan. Kiqaung amen uta ta aicu a uri kisekaulj tjanusun a nua mareka su sasekauljan. Ulja izua su suljivatan a na kizang. Sa namaya uta su kinizangan a su sasekauljan a nia bukesi. Su picul katua su caquan i tjaimadju. A sinitjaucikel maka gantung tua nia varung. Sa nia sika makaya a pakuvaljut i tua nia kinaisikacu. Tisun a nia Malailaing, a nia zemenger, nia semanparavac katua nia ligu, nisun a penuljat anga. Ulja aicu a nia lihai a kemasi patagilj a patje macuvung, izua su Vavak a na kizang, tiamen a na suljivat, na maleva, na lumali. Nia inuli pinaka tua ngadan nua nia kakiqeljingan a ti Yesu Kiristu. Amen. Amen. Selaselangi a kipasemalaw tua tja saluan, imaza i tua tja saluin nua mareka sinipala. Ari, gacalji. Ala peji imaza i tua tja sanbika, 第7頁 kata 第8頁。 Ari, selaselangi a kipasemalaw. Masalu aken tua Cemas a tjalja pupiculan a Kama. Mana mati kua i tjarivavaw katua i kacauan a Malailaing. Masalu aken tua ku Malailaing a ti Yesu Kiristu, a aljak a kaitan nua Cemas. Timadju na kemasi tua tjalja paravacan a Vavak, sa kavungelayan, sa pualjakan anga nua vavayan a tjumas a ti Maria. Ka ti Puntiu Pilatu anan a kasusasut, na sulu tua siselapay, sa pakitikidan, sa pacay, sa cevelji, sa sa selem. Na sika tjatjelulj, na kemasi tua namacay, sa sa tjarivavaw, saka tucu na qemiladj i navalj tua Kama Cemas a tjalja pupiculan, uri kemasi zua a mangtjez, sa pakapenetji a i kacauan anan katua namacay anga. Masalu aken tua tjalja paravacan a Vavak, tua kiukai tu namasan paravac a kinateveteveljan nua namasalu anga, tua kinamarekadakan nua namasalu anga, tua pazekatj tua pasalisaliw, tua mevaljut a kinacavacavan, tua patjemamiling a nasi. Amen. Aicu a kai nua Cemas. Amin. Semupu tua kai nua Cemas, imaza i tua Yirimia 1 taya, 5 kalan ata 8 kalan. 我們請要讀經的青年來到我們的台前。平安。 Ka ini anan ka ku su punasian, ku pinili' anga sun. Ka ini anan ka sipualjak, ku pinenetj anga sun tu uri masan rupakeljakeljang tua ku varung tua anan alalanga, aya. Tjaljavavavan a Cemas, kakedrian aken aravac, inika ken a macaqu a qivu, ku ayain a temevela. Ljakua qivu a Cemas tjanuaken a mayatucu: Kakedrian aken, maya aya. Vaiku sakamaya a sema zua i tua ku sinisekaul tjanusun i tua mareka caucau. Sa su tuluan tjaiamadju a ku sinipazekatj tjanusun a kai a penuljat. Maya marekutj tjaiamadju, ayatua nakikan aken tjanusun. Kaya ku su ljakeven. Tiaken a Cemas mayatucu aken a pasemalaw, aya. Aicu a kai nua Cemas. 大家平安。平安。 在我賜生命給你以前，我已經選召了你；你還沒有出生，我就指定你做萬國的先知。我回答：至高的上主啊，我太年輕，我沒有口才。 但是上主對我說：你不要自以為年輕，儘管到我差派你去的人當中，向他們宣布我命令你說的一切話。 你不要怕他們，因為我與你們同在，與你同在，要保護你。我上主就這樣宣布了。這是上帝的話。 阿們。我們謝謝我們青年。Tucu uri tadava tua senai a sikatay. Tucu uri lemangeda itjen tua kai nua Cemas. Kainukuya, kama uta tua muma, kai cua jika tu si patalakan, kai sula tu si. 平安。Malimali a tja kama Cemas tjanuitjen, izua selapalapay aravac a tja ta'alaljan. Ljakua titjen makaya anan itjen i tua 'udjalj a mangetjez i kiukai. Aken tucu mana tja rihai a mapazangal tua Cemas. Sabe wa madjaljun tua tja sisan siki. Madjaljun tua tja pazurung a dimikin tua bukusi a marusa imaza i tua tja kiukai. Salinga ken a masi maza i tucu mana tja sinupuan a sisiu Yirimia, amu mana kilangeda tu sitjautjau, sipakakeljang, sidjaudjaulj nua Cemas. 感謝上帝，對我們來說，我們能夠平安的在教會當中來做禮拜，但是我們要紀念在風雨當中受難的弟兄姊妹們。 今天是一個特別的日子，是我們第7次的聖餐，也是我們教會續聘牧師的日子。所以牧師特別用耶利米被呼召的事，跟大家一起來再聽聽上帝對我們教會、對我們被選為僕人的弟兄姊妹們，上帝的 呼召跟上帝的呼喚。如果我們從聖經裡面看到耶利米被呼召那個年代或那個時代，猶大國已經慢慢的變得非常的衰弱，所以就對外來講，有很多的國家，如亞述帝國或者是埃及帝國、巴比倫帝國， 都想要把這個猶大國給侵略、給滅掉。國內的情況來講，我們看見當時的社會當中，上到君王到這些首領或者是百姓，幾乎都離棄了神，拜偶像。 所以在這樣子的狀況當中， 耶利米被呼召了。 在這樣的背景當中，上帝要他做他神要做的事情，要說神說的話。Aicu a kinizua ni Yirimia a zidai tu a sinidjauljan tjai Yirimia, a se Yuda a 'inaljan a kuka, masan lumelak anga. I sasaw izua mareka 'alja a Asur, a Ijiputu, Babilun, a salinga mulim tua imaza i Yuda. Ljaki imaza i tua ta'alaljan, masi maza i tua usama, tua kalaingan, tua ta'alaljan, a tjuruvu anga kilaing tua samiyamiya. Cadja anga tua Cemas. I tua namayatucu a inika namanguaq a zidai, djauljen ti Yirimia tu uri masan sasekaulan nimadju a vaik a pasemalaw tu anema kai nua Cemas, anema varung nua Cemas, anema uri sipusengsengan nua Cemas. 在這樣子的背景當中，再想到我們今天聚會的主要的目的，是我們的聖餐跟我們的牧師的續聘。我們可以無論從我們再一次的跟救主一起同行，或者是兩位牧師再一次的被神呼召，都是上帝透過這樣的方式再一次在敲我們的心門，再一次的呼召我們，呼喚我們不要忘記了神曾經對你的揀選，神在你生命當中的恩典跟慈愛， 也呼喚我們記得，不要忘記了上帝揀選你成為神的百姓跟僕人的目的。所以我們要從耶利米他被呼召的過程當中去思考一些事情， 來聽聽上帝在呼喚我們什麼。Avua, tucu avua menang tjen tu, sisan siki tu menang tjen tu, pasal kita si, masan buksi. Masi wadjay tua sisan siki. Masi wadjay tjanuitjen a sasekaulan nimadju. Namaya tu uta mumalj a zemarazara. Mumalj a djemaudjaulj, mumalj a sekaukaul tjanuitjen, tu maya malim. Maya malim tua pinilian tjanusun, a mareka sinzia, a mareka na kipasinzia anga, a mareka sikai, a mareka buksi, a mareka didusi, a mareka ciuru, a mareka isuzi, a mareka kaisiu. Maya malim tua kiljivak na Cemas. Maya malim tua isnai na Cemas. Maya malim tu anema sinipilian tjanusun na Cemas. A masan taqaljaqaljan nimadju, masan sasekaulan nimadju. Ayaya, aza tucu a vua, a cemugcug ta varung, sa uri masi valitjen tua djinaulan tjai Yirimia, ilangda tua ljingaw na Cemas. 首先我們要聽到的是， 呼召或者是揀選，是上帝的計劃。在經文當中，我們看見了上帝主動呼召了耶利米，要差遣他到列國當先知。 耶利米被挑選的原因不是因為耶利米特別優秀，而是在於聖經裡面所說的，在耶利米還沒有創造之前，上帝就已經認識了他，就已經將他分別為聖，已經對他的生命當中呼召他，是上帝原本就定好的計劃。 A sangasangasan a sicugcug ta varung, maya malim tua pinilian, tiaken a kikaku. Tiaken a pinili, tiaken a penen. Amen a sikeljang a matazua, na pacun tjen tua djinaulan tjai Yirimia na Cemas. Inika na pinili tu na matainu a kinanguaq nimadju a kinanindilan. Inika nu na matainu a cauan nimadju. Inika nu na matainu a saluan nimadju. Aza sinipili na Cemas tjai Yirimia, a vincikan ta sisiu, ka ika sipualak anan timadju, kinljang anga timadju. Sa san nanguaqi timadju, sa cingki timadju, tu uri makaya a kipusengsengan tua sengsengan a kikaku na Cemas. 這樣的情景就好像耶穌跟他的跟隨者說：「不是你們揀選了我，是我揀選了你。」一樣的道理。表示我們今天能夠坐在這裡，成為上帝的子民，或是我們有那樣的被揀選來服侍上帝，不是我們的選擇。雖然我們也有選擇說要或不要，但是之前上帝就已經選擇了你，揀選你要成為這個上帝國的百姓，揀選你成為這個上帝國的僕人。既然是上帝的選擇，那被揀選的我們就必須要回應呼召。 我們被揀選是為了榮耀上帝，所以我們不要忘了，我們成為神的百姓或僕人身份當中應有要顯現出來的馨香之氣，也要應有看見的生命見證這些一切該做的事情。 Ti Yesu Kristo a temvela tua mareka salasaladj nimadju, inika timun a na pinili tjanuaken, tiaken a na pinili tjanumun. Nu aya, pasemalamalaw tjanusun, makaya sun a qemiladj imaza, pinili sun na Cemas. A makaya sun a kisekaul ta Cemas, pinili sun na Cemas. Pai a na pinili tjen na Cemas, neka nu zuma tja sitevela, amin a temvela tu a saljinga sun a kipalaing ta varung na Cemas. Tu inika tjen a malim. Tu piwadje tua tja sikacu, piwadje ta kinalindilan, piwadje ta kisekaul. Tu makaya izua namaya tua saluman ni Yesu Kristo a nanguaq a kiljivak, a makaya pusaladj tua caucau, papilindil tua caucau. Sa izua akasi a mapacun a kaluvain, zengelen tua caucau pakazua tua su sidjavacan sa zengel tua Cemas. Nu kemeljang itjen tu pinili itjen nua Cemas. Izua na masan itjen a mata sicugcug nua Cemas tjanuitjen a mapuljat. Mita tu anu, maya malim tu na sekedri a su tja picul. 第二個，我們看到耶利米他在被呼召的時候，耶利米他拒絕， 因為他承認自己能力不足。他說：「我年紀還小。」他說：「我的嘴不會說話。」所以第二個，在敲我們的心門，或者是再一次的在呼喚我們的是，讓我們謙卑下來，要承認自己的不足。 耶利米拒絕上帝不是沒有理由的。每一個人如果在那個時候被呼召，每一個人都會拒絕，因為在以色列歷史來看，那個時段是最差、最差的狀況，最差的環境，做先知是最不好的時候，是一個吃力不討好的事情。 因為耶利米被呼召要當先知，是要去對抗國王、宗教領袖，還要批判，他還要預告那個國家要滅亡。 這種負面的消息、負面上帝的話，面對了這些國家領導者或這些祭司們，當然是一個吃力不討好的事情。 Aku temvela ti Yirimia tua Cemas a sangasangasan, inika saljinga timadju ta sekaulan na Cemas. Menang timadju tua palutan timadju. Rusiasia. Namaya ta mangupara a u ngangan. Kakedrian anan. Azua mana rikucu ni Yirimia ta Cemas. Ayatua nu pacun tjen tu ta cidai a kinentunan. Inika nanguaq aravac aza masan sasekauljan na Cemas a ivu tua zua. Pasaliw a vusam. Ivu tua zua, pasaliw a ta'aljan. Ivu tua zua, inika masalu tua Cemas a mareka sinzia a ta'aljan. Sa pai, uri pacun tua mareka panakala yang uta i kacauan. Ulu de ka marekutj. 所以耶利米在膽怯當中，只有看到，但是耶利米當時就在膽怯當中看到自己的不足， 承認自己不足還不夠，他忘了看見以色列歷史當中，上帝如何在以色列當中的所作所為。所以，因為他忘記了看見在歷史中的上帝，所以他也沒能看見上帝在他的生命當中、工作裡面會為他預備所有的一切。 聖經裡面說，上帝開他的口。 聖經裡面說，上帝說：「你不用害怕，我會教你說什麼話。」這些都是上帝的預備，但是當初他沒有看見。這樣的狀況就好像我們現在在教會服事，或者在我們生命當中、信仰實踐上面，會遇到我沒有辦法， 無能為力，我力量不足，我信心不足，畫地自限，無法擴張疆域。 看見自己的不足不是一件壞事，但是看見自己的不足而畫地自限， 那就沒辦法做突破。 Ita ku tan ti Yirimiya. Kipapatevavan timadju ta palutan nimadju, tu ika makaya timadju a kipusengsengan, ljakua malim anga timadju tu namatainu a Cemas a picul nimadju i vazay ta pinakazuanan na Israel. Masi vinaikan i Ijiputu a semekulj i vazay tua i Kanan. A si Ayu na sevalitan nimadju tu namatainu a picul na Cemas. Ayatua inika na pa'enetj timadju tu namatainu a picul na Cemas. Ika na pacun timadju a mata, padjela pacun tua pinadjelen na Cemas a uru. Curen timadju ta makaya tua palutan nimadju, ta lumeljakan nimadju. Titjen uta a sinzia namaya. I vazay tua tja pinanitjilan, i vazay tua tja kisekaulj, masi vazay tua tja pasusu ta kai na Cemas. Izua nu kipakeljang itjen tua tja lumeljakan, sa tja lumeljak, sa tja malunay. A kemeljang tua tja palutan, nanguaq, ljakua nu malunay itjen, nakuya. Mana sicukcuk na Cemas, a buat anu sun kana tu na mareka sinzia. Na palutan mun, na pa maya malunay. Ana masan tima, sicukcuk tjanuitjen a mareka sinzia, a tia mana mareka sasekauljan na Cemas. Maya marekutj, uri izua aken a kitataud tjanusun. 第三個，上帝向我們所呼喚的是，你不要懼怕，上帝會與我們同在。在耶利米畫地自限、能力不足的困境當中，我們看見了上帝沒有讓耶利米自生自滅，而是跟他回應說：「我會與你同在， 我會為你預備一切該講的話跟該做的事。」 這是上帝與他同在所做的事情。從聖經裡面有看到上帝對耶利米的回應說：「你不要懼怕他們，因為我與你同在，要拯救你。」 可見耶利米不是一個人去面對這些困境，面對這些不好的環境，而是有上帝給他撐腰，上帝給他智慧，上帝給他能力，讓他去做他在做先知當中敢做該做的事情，敢說該說的話。 Ti Yirimiya, namaqati timadju ka isaka tua palutan nimadju katua lumeljak nimadju, rekutjan nimadju. Ljakua a matu mula na Cemas. Inika seljang a Cemas tua semalu tua ti Yirimiya a vaik a kipacay tua sengsengan nimadju. Ita ru pacay tjayaw. Ivu a Cemas, uri kitataud aken tjanusun. Uri ku padjelen sun ta mareka su siaivu a kai, tua mareka su sengsengan uri macuvung. Nu itjen a pacun tini uri ta sisiu a ivu a Cemas tjaimadju. Maya marekutj tuazua tiamadju. Ayatua uri kitataud aken tjanusun, tjara ku papase'eljing sun, aya a Cemas a ivu, temra, papupicul, limended a saluan ni Yirimiya. Pai，我們的教會今年慶祝75週年，也就是說我們度過了75個年頭，在這裡長輩有的還在。這75年來，我們教會其實碰到很多的問題，有很多的困境，也許年輕人不知道，有很多的紛爭、 分裂，甚至危險、危機。 可是75個年頭當中，上帝沒有離棄我們，所以我們也經驗到了上帝必與我們同在的應許的見證。所以北葉長老教會現在還存在在這裡，是經過了上帝75個年頭當中，用不同的方式， 讓我們做該做的事情，讓上帝祝福我們的教會。可是現在我們的教會一樣仍然存在不同的困境跟危機。擺在眼前的就是我們聚會人數下降，無論是祈禱會、家庭禮拜、家庭祭壇，甚至我們的主日禮拜， 如果我們有在看我們的統計的時候，我們就知道，我在這裡20年，我怎麼不知道？ 這是很明顯的危機。而我們5年來的把人找回來的成效也不如理想。我們很努力，我們也是用了很多的方式，但是看起來好像不太理想。然後我們要建牧育館，我們有一些經費的重擔，我們的社青在外面流浪的更多，這些都是我們的危機跟困境跟難處。 有時候我們像耶利米一樣說，我們害怕，因為我們能力不足；我們想放棄，因為我們沒有辦法。但是今天上帝就再一次的在敲我們的心門，呼召不只是呼召作為幹部的或作為牧師的，也呼召所有在座的所有的弟兄姊妹。 我們應該要相信，即使我們宣教的環境即使這麼困難，即使我們面對我們教會未來發展或未來成長或者成為見證的困境，我們要相信上帝仍然會與我們同在。 召，不是因為他的條件優秀，是因為為了符合榮耀上帝的計畫。作為一個基督徒，我們這裡面的每一個基督徒，作為每一個陪餐會員，作為每一個受洗的成為上帝精兵的你們，或者是像我們這位上帝的僕人的我們， 被揀選都是要為了榮耀上帝。 每一次聖餐的杯餅的領用， 或者是特別今天牧師續聘的這樣的佈道，其實每一次都在敲我們的心門。每一次我們拿起餅來說這是耶穌的身體的時候，你如何回應那個耶穌的身體？ 每次又舉起杯來說這是上帝所立的新約的時候，你領受的時候，你又是如何回應？ 每一次就任的時候，無論是長老執事就任、幹部會長的就任，或者牧師的就任續聘，哪一次不是在呼喚我們不要忘記我們的身份？不要忘記你是上帝所揀選的上帝的百姓，你是上帝的子民。 你被揀選，有你上帝子民的責任，還有被揀選的目的是要榮耀上帝。你作為幹部，作為牧師，你更是要成為榮耀上帝的帶領者。上帝要耶利米去做的，其實是一件吃力不討好的事。對我們北葉教會這個面對現在的困境，不也是這樣嗎？也是吃力不討好，不是一件容易的事情。 但是耶利米因為上帝跟他說：「你不要懼怕他們，因為我要與你同在，要拯救你」的時候，這是成為耶利米信心跟力量的來源。所以，我們雖然看見了危機，看見了困境，也看見了自己能力不足， 但你有沒有看見上帝的應許、上帝的呼喚跟上帝的呼召？所以，當我們每一次領杯領餅，或者是每一次我們有機會參加就任、續任，無論是幹部，無論是長執， 無論是牧師，都是再一次的在呼喚我們，呼喚我們在面對教會的困境跟危機當中，我們仍然相信上帝與我們同在，而願意用信心跟行動回應上帝揀選我們的恩典跟慈愛。 A sengsengan a sipavai nua Cemas tjay Yirimia tu sengsengan nimadju, ui tu pazangal, tu pazangal. Nu pacun itjen tua tja kinatucu a tja mundai ti pulukai manu inika namayatazua, namayatazua uta. Izua nu sua pazangal itjen, izua nu ika tamarai na itjen. Ljakua masa kai nua Cemas tjay Yirimia tazua, maya marekutj tjaimadju. Ayatua uri izua aken tjanusun, lja ku paseling sun aya. Azua mana masan picul, masan saluan, masan sivaikan ni Yirimia a pasusu ta kai nua Cemas. Pai namaya, nu keman itjen tua pang, tua budu. Ki namaya cemungcung a Cemas ta su varung, ta tja varungan, maya marekutj, izua aken tjanumun. A nu mundai, a su mundai, uri pavai a Cemas ivu tjanusun a temulu. Sa ulja tjen a na ni picul. Ui tu melangkin tua tja satulungan, tua tja rekutjan, tagaganan, i tua tja kiukai, ljakua kasalu i tu izua Cemas, sa tja temurai tua tja saluan, tua tja picul, a temula ta kiliwa Cemas, ya kena kua picul, ika puljingaw, ika apa. Mana mai sun a nia Kama a Cemas i tjarivavaw. Inika na tjemaula sun tjanuamen. Nuka namatay nua nia parutan a nia tangkay. Nuka nasi kacauan i sasaw. A namaya tua iwa cacada tua taciula. Inika na tjemaula sun, inika na pasalivai sun. Kalililing sun kamaya, cemungcung sun kamaya ta nia varung. Tua su kiniva, tua su salselan, tua su salingan tu makisenayang. Sa malimali ka pacapacap a su kai, a mumalj a temulu tjanuamen. Tu kemeljang amen tu tisun a na pinili tjanuamen, namasan pazangal amen, namakuda ta mareka su aljak, mareka su liu. Ui tu na paruta amen, ljakua izua su kai, tulu ku saqetju sun, kimiaku sun, na kitjangezan sun. Sa Kama a Cemas, malimali. Izua a nia lungcay, nia parutan, na renungan na mundai. Itu aja na kimadu, itu na nia cemukelan, i nia ta su kiukai, ljakua malimali a su kai. A namaya a papupicul tjanuamen tu kakana pupicul, itiau talusun, kakana inu nia maleva, a pavanga ta ngadan ni Yisu Kiristu. Amin. Malimali a sinipapucu, nama Cemas. Patevelain tua kai na Cemas i tua Pakisaday ta 81 nu senayan. Ari, kacalji a senay. Isu, uri kata sisan, sisan siti yang lain tu. Tapi su pasu ta isi paturakan, pusi paturakan, tai, sama suru, baik su asengan tu uri kibi. 平安。 平安。 Amin. Tua Cemas, na suka tu kina muda suka itu nu kini ngata dia sambutan. Pasi asawa yo ayo ni. Uza suaka na yo. 周金南。 鄭義坤、馬金吉、董蓮花、陳茂輝、石老老子、莫莉、梁阿路、石老老子、沙利拉姆、伊迪萬的斯勒斯。 林文斌、佩君、 蔡美琴、方思成、吳英霞、 石秀梅，請假嗎？ 胡文明、胡雅雲、石雄光、許春妹。哎，很好。雷金光、郭智慧、雷繼秀、李志傑、雷俊傑、雷倩、 李吉雄、史少紅。 有嗎？ 沒有，今年啊，沒有放假。 哦，請假喲。徐雲恩。葉玲姐，玲姐你，小孫女。 是了。 有。有。 Teman-teman. Teman-teman. 請假。 葉浩庭、陳美惠、高文生、高秀芳、劉文慧、 李秋蓮、謝香芝、楊子婷、謝香妹、董美香、葉淑芳、 蔡陽紅、 溫雅玲、周金梅、潘英花、陳月義、 卓志信。 第三組，第三組，林子瑜、王金花、董秀蘭、王慧麗、柯一花。 陳明輝、陳麗霞、高忠信、張清，早上，陳秀玉、唐心怡、 施美英、陳明德、陳玉慧、陳恩、陳漢、王國勝、盧美惠、 蔣明福、 王秀珍。 卓志信、 卓福亮，有。高美香，有。林永斌、林竹君、 潘正、林兆俊、林美英，這個病假。盧玉花、盧玉香、李永福、 陳金花、林志凡、曾麗萍、林美榮、許佩文、蔡香科、 柯美珠，早上，潘永香、董文橋、高翠花、高春花、高立忠、高立傑，樓下，李美花、 陳雅婷、李正光。 第五組，王其生、林格新、林格賢、阿來豪。Aza na kisubmit tu pay dava dava ni zua ika tu makam daro ika zakar daro sika daro. 林志明，請假。林雅涵、郭啟新、陳明福、林阿蓮、 余錫珍、余錫安、余俊凡、周子婷、 陳冠全、林鶴婷、陳秀芳、 林美花、Legan Rapirap、林華志、馬金善，哎，這個可是請假，病假。陳香吉， 這個也是病假，林金華也是病假。陳琳，陳琳沒有在啊。 上班。 陳金春，有。陳克怡。 林素梅。潘英梅，潘英梅，潘英梅，潘英梅，沒有在。 林明德、 陳志燕。 上。 那我們的那個名字，那個是，你知道嗎？還有我們接受聖禮典的信徒，沒有被點到名字的嗎？有嗎？ 來，木子剛，來。 Pateljeq tua sisansiki, a i kacalja senai tua sambika, imaza i tua 111 a senai. A uri kiskau kai tua cisanan, a puluq sa alu. Pai, aicu a cika, ku sika alaga, kai sila si. Uri malevaken tua tja Cemas a na temaw ta temuken tjanuitjen a mareka sikaing, a mareka sinzia. A makaya a taudan taicu a tja sisansiki, a uri ki imulan tua tja Malailaing. Kilangdai tua kai nua Cemas. A na sadjelung a caucau, kelju sa tjanuaken. Ki ku mun a pasekezi, aya tja Cemas a ivu. 勞苦擔重擔的人到我這裡來，我就給你們安息。 願上帝的平安與大家同在。在開始聖餐之前，我們先一起來聽主設立聖餐的話，就是保羅所教導我們的，在主耶穌被抓的那一夜， 舉起餅來，擘開，祝禱之後說：「這是我的身體，你們要如此行，為的要紀念我。」 飯後又拿起餅來，杯來，說：「這是新約，用我的血所設立的，每當你們喝的時候，要如此行。」每當我們吃這餅、喝這杯，是表明主耶穌為我們死在十字架上，也準備迎接他的再來。 Ari kilangdai tua kai nua Cemas a na sinindilan tua sisansiki, a pakaua tua tinuluan ni Pauru siaya a maitucu. Aicu a ku kinagaugavan, aicu a tua tja Malailaing. Aicu a ka djameqen ti Yisu Kiristu a zua vengin, na malap ta pang sa kaljevan tua Cemas sa kedei, sa ivu a maya tucu: Aicu ku kinacavacavan aicu, uri sipagaugav a pasa tjanumun. Pasusui anga a paqenetj tjanuaken. Ka makan tiamadju, malap uta ta kupu sa ivu a maya tucu: Aicu a kupu, vaquan a na paces. Uri kita pakauan ta ku djamuq. Tua nu sitekel anga, pasusui a paqenetj tjanuaken. Pai nu mi keman mun taicu a pang, temekel mun taicu a budu, i pakeljakeljang mun tu namacay a Malailaing a pasa tjanumun. Tja nu takaljava tua mangetjez a Malailaing a mumalj. Uri patagilj aken tjaimadju taicu a mani uri namalap ta pang sa kaljeva tua Cemas ti Yisu Kiristu. Ka tucu uri pasusu itjen tua pakuda nimadju, uri inuri itjen. 我們一起來禱告。 我們在天上的父，我們要謝謝你，透過聖餐，我們遵守著上帝藉著主耶穌所吩咐的，預備了這餅跟葡萄汁，為了紀念我們主耶穌基督永遠贖罪的祭。 我們謙卑地向你祈求，來潔淨或分別為聖我們要領用的杯、領用的餅，也分別我們自己在你面前。 藉著這杯的享用，我們可以分享你寶貴的身體或寶血，也在我們的生命當中得到幫助，靈命能夠得到培育，在恩典中成長，來榮耀上帝你的名。 禱告奉靠主的名求，阿們。 主耶穌說：「這是我的身體，為你們捨的。每當你們吃的時候，要紀念我。」Aicu kinacavacavan aicu, nama pudian a pasa tjanumun, uri sigaugav anga. 這樣啊，反正很多個，來咱們來。這是主耶穌的身體， 為你捨的。 當你手拿到這塊餅，也聽聽上帝在你心裡面再次呼喚的是誰。 Aicu kinacavacavan ni Yisu Kiristu, sinipagaugav a pasa tjanusun. Gaugav sun, manevene sun, uzapa. Ipanti, iadai. Asi cep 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 na cemana baru. Kita ada musuh. 我們可以先把塑膠膜打開，我們順便看一下我們老人家有沒有困難。有我們的協商會沒有拿到的。主耶穌說：「這是我的身體，為你們破碎。每當你們吃的時候，要紀念我。」Aicu kinacavacavan aicu, mapudi a pasa tjanumun. Nu sikan anga kipaqenetji aken, aya tja Malailaing. Qiladji, tja gaugavi. 我們坐在一起來領受。Ka makakan tiamadju, malap uta ta ita kupu ti Yisu Kiristu sa ivu a mayatucu. Aicu a kupu, vaquan a pa'aces, ku rinidel tua ku damu. Ku sitekelan anga kipa'enet tjanuaken, aya tamailay. 飯後主耶穌拿起杯來說：「這杯是用我的寶血所立的新約，每當你們喝的時候，要紀念我。」這杯是為你在十字架上流下的寶血。 聽聽你的聲音，領上帝的聖靈。 Aicu, damu ni Yisu Kiristu. Namalu, bijum ta jijika masakis. Paiti na daw puliku Cemas. Kita semua. 我們可以把那個薄膜先打開，尤其這個部分的老人家有的沒有辦法，稍微注意一下。還有，有沒有我們的陪餐會員或者是可以領聖餐的弟兄姊妹們還沒有領杯的？這是新約，用主耶穌的血所設立的。每當我們喝的時候，要紀念他。Vaquan a pa'aces, rinidel ta damu Yisu Kiristu. Pata sitekelan anga, kipa'enet tjaimadju. 我們一起起立，我們來參與。 Ari tja gaugavi, 我們一起。U tevezan a. Inuli. 在天上的父神，感謝、稱讚、讚美天父你的偉大，因為世界一切都是天父你建造所設立的， 讓我們活在地上的人，我們這些相信你的兒女承認，你是唯一的神，是唯一的主宰。所以在今天，我們北葉教會，我們再一次領受了你的身體、你的寶血，為了要讓我們記得 我們的人的軟弱，我們在很多事情、事工上的不足，我們要向你認罪。願神在你的憐憫，你能夠赦免我們所犯的一切心思意念，我們所不潔淨的。 神啊，在這個時候，你為我們穿上那潔白如雪的新衣一樣。Malimali a nia Kama nia Cemas. Aicu a nia ginaugaw a paqulid a su damu, a su kinacavacavan, mavan a sedalep a paqulid a makaya mapaseding tua tiamen a makacaucau a timaimanga. Kama Cemas, nu kinemnem amen nia Cemas, ini amen a sedalep. Ayatua rupasedivan amen, ayatua kusulan nia varung. Namaya tua dagul, namaya tua kusulan a paqulid, tua i gadu a nia makaya avat. Pakagua tua nu pacun amen tua sengsengan, ayatua caucau amen nia Cemas. Ama Cemas, malimali, masi maza i tua udan mapacun a su picul, mapacun tua kai cemasan sun, kaitan sun a Cemas. Amin sun a nia Cemas, pakeljang tua namatucu a udan a mali, tisun a napakaizua, sa kemeljang amen, nu matucu a malindel amen a gemaugaw tua su kiljivak, tua su kinacavacavan, tua su linauravan, tua su damu tua nia pasaliw, mapaseding amen nia Cemas. Mapalimasut a nia varung a nia kinemneman. Mapa'enet a paqulid tua nia naima ita nia varung a kinitjayavan. Ama Cemas, tua aicu a nia kinitjayavan nia ginaugavan. Sianga uta tucu a qadaw a zikang. Mavan uta a likicis amen. Taicu a su sasekauljan a nia buksi, a ni Siuni buksi, Pisulja buksi. A taicu a Timuni a buksi. Ama Cemas, aicu a kiljivak nisun aicu. Tisun a na pinili tjanuamen a makasualjak a mapuljat. Sa venala amen a malindel, gemaugaw, kimumalj, sa venala tua nia varung i tjaiang tjanusun. Ama Cemas, paulaw amen a mapuljat. Sianga tiamen a sikitai, a na kicis anga i tjaiang tjanusun. Ulja tja kemeljang amen nia Cemas. Ulja na makaya amen a gemaugaw tua su kaqulidan a su kiljivak. Makaya amen a paqulid a pasusu. Taicu a namaya taicu a su sasekauljan a sinitulu ta sauni. Sa vaik a kipusengsengan tua nia kinacemekeljanan, tua nia qinaljan, tua cumaveli tua sengsengan i maza i kiukai. Sa makaya amen a pusaladj tua su sasekauljan ta taicu a nia buksi a malusa. Ama Cemas kisenai, aicu a picul nisun aicu. Tisun a makaya pagawagaw tua na pakisumalji a su picul, tua na pakisumalji a su vavak a nia maleleng. Kisenai aicu a nia kinitjayavan tjanusun. Na su siai aicu a ku masatang a likilan i maza tua nia kinaturuturan. Ula na munawa na amen, ula kisamun na amen nia Cemas. Pitjatjaya tua su kiukai, tua su singku, tua su hukuing, sa vaik a temalem, emalem tua caucau, aya amen a papuligu tjanusun a nia varung a nia kinemneman. Ama Cemas, u sipagaugavan aicu a nia kinalingedjeljan i tjaiqayaw tjanusun. Namaya uta u sipagaugavan aicu a nia na kisini a maka su aljak. Ula na masi maza i tua tjanuamen a maka su aljak a na kisini anga, sa makaya mapacun a su kaqulidan a kiljivak makatu tiamadju. Nu tia nu sikatjelu, namaya uta uri makaya pasemalaw tua gemaugav tjanusun. Ama Cemas, uri nia sipagaugav aicu a nia varung, a nia kinacavacavan. Paulaw amen, aya amen a nia kama nia Cemas. Kiljivak amen nia Cemas. Papundalan nia menutavenawan, patje tucu a qadaw, patje tjaivililj, patje mangetjez sun i maza i kacauan a malap tjanuamen. Aya amen a masalu, kiljivak, maleva, pata suma ta ngadan nia Malailaing a ti Yisu Kiristu. Amin. Amin. Kumpani tua ta Cemas, sua masi waktu itu, sua kasar, sua kasih sangsiti. Saka tucu, uri kata pacuma rungkul tua ta buksi, pai usi paturakan ta dikciur ta tong 長老. 你來報告。Sinikiljivak ta Cemas a mapuljat anan. Maljimalji a dimakem a sini kata Cemas, titjen a mapuljat. Ayatua i sua ta puzangalan, i sua ta levan tua ta Cemas, ini a namacem tua i sua udjalj, tua i sua raljiz. Sa namakaya itjen a matevelj a mapuljat i maza. 我首先要感謝上帝，即便在外面有這麼大的風雨，但是都沒有阻擋大家對上帝的這樣渴望和喜悅。 我們一同的聚集在這裡，來敬拜上帝。Aicu a zikang, uri daihiu anan tua i sua ta ciukai a pasemalaw tua i sua ta pina lauyui a ta kiukai katua i sua ta buksi a madrusa. 我在這裡要代表中會，來宣布我們教會以及這個我們兩位牧師所立的契約了哈。那我接下來我就要宣讀這個聘書。台灣基督長老教會牧師聘書，依據台灣基督長老教會教會法規，並受中會認可，於主後2025年6月22日，經本會小會召開，左金男牧師、陳玉慧牧師， 議決敦聘台端為本會主任牧師及教育牧師，並特頒此聘。我在這邊要說明一下，azua ta sua pakata 續聘，就是說 neka anga azua ta 任期， 無任期嘛，那麼呢，什麼叫做無任期？Ini anga puzikang tu uri macuvung tua i sua tjelu a cavilj, macuvung tua i sua sepatj a cavilj. Tia buksi anga a malay, titjen a ta kiukai a malay tu uri patjengida azua mana 任期 niamadju. Sa tucu, azua mana ta pinalaucikan a kemasi ta 8月1號開始生效。今天已經是8月3號了，所以已經生效了3天了，生效了3天。 好，azua mana ta sisululay tua i sua ta buksi a madrusa, mamaw ta sinikilay tua zua sitjaisangasan a ta sivaivai a ta kakudan, navan azua ta sinisusu tua i sua mana pakata sisululay a tua i sua ta buksi. 我們這個有關於給牧師的這個謝禮和福利，我們比照我們現在在執行的，所以沒有做任何的改變。唯一有增加的就是 tara nia siniveli tua tjaimadju ta vaquan，他們都已經有買新的摩托車了吼，而且已經服務了，好像超過1年了吧？ 有了嗎？是4月嗎？還是去年？我有點忘記了。哦，好，反正就是各有一台摩托車了啦。 唯一有增加的就是這個部分。Sa tjanuamen uri daihiu anan tua i sua ta ciukai 頒發 tua i sua ta 聘書，就請兩位牧師到前面。來，先幫我拍照相。 這個要 po FB，所以一定要脫口罩。好。 也是我們區的教育牧師，好。好，再請兩位牧師。 這個給中會的哦，這個給中會的哦，這個要傳給我。這裡，謝謝。 Pai, ta si kamikamian. 補充說明一下，aicu a pakata 續聘 tucu a menaderdera, ini anga 已經不再請這個，特別請中委會來做，就是主理這個禮拜了吼。所以 makaya iten a 我們自己的小會，我們 makaya iten a sumadu. Sa ta kini sumadu tucu a, aya, 這應該北葉可能是第一次了哈，第一次按照這個今年3月這個定的規定了哈，所以我們可以自己處理。 以上報告。 好，兩位牧師，你們要辛苦了。 Aicu a zikang uri ta siseljaseljang a inuli. Pai aicu uri pasemalaw aken tua uri ta siseljaseljang a inuli. Sangasangasan, nu tucu a 'iljas i tua 16 a 'adawan, a ta kinateveteveljan nua u'alja'aljai uri maleva tua mareka kamakama i maza i Djineljepan a kiukai. Ta sikainulian aicu a sengsengan nua mareka u'alja'aljai. 排灣中會要在8月26號，在安坡教會舉行父親節的感恩禮拜以及活動，那我們為這樣的事工來做代禱。 Sikamasanmusalj, nu tucu a 'iljas i tua 17 a 'adawan, a ta kiukai uri izua ta kitulu a semasasaw a ma 台南，到台南。我們要到台南神學院，還有巴克禮紀念公園、台灣教會公報社，還有奇美博物館。 Pai aicu a sengsengan, ulja ta sikainulian, ulja kinizangan nua Cemas. Sikamasantjelulj, nu tucu a duyubi, aicu a ta kiukai a se Valjulu uri seman buksi taicu a ti Lampau, a cekelj nua ta buksi. Uri talju maza i zimusiu a maleva a lihai. Pai ta sikainulian aicu a sengsengan, ulja na mananguaq. 好，我們8月9號，蔣明福傳道師要在水門中心被封立牧師，也要被馬兒教會 來做聘牧。那我們為這樣的事工來做代禱。 Sikamasansimatjelj, pasipazurungan a inuli a sa'etu'etu a ta sinzia, a i biuing, a i tuma'. Ulja kinizangan a kinacavacavan nua Cemas, sa na kasidivat. 我們持續來為我們身體病痛的信徒來代禱啊，希望他們早日康復。我們的 aicu a ta sa'etu'etu a ta sinzia，有一組可以先來做提名嗎？ 第一組。好，陳茂輝弟兄，職業助姐妹，好，第二組呢？我們葉先生。第三組，王清，還有陳清福，陸美慧啊。 好，第四組。 哦，林威弟兄，哦，李東華弟兄，好。好，第五組呢？ 林翠雲 姐妹、馬金善姐妹。 還有陳春花。 哦，陳春花姐，好。 還有林金華。 好，林金華弟兄。好，剛才我們所提名的信徒，我們也一起擺上他們的身體，願他們的身體都能夠健康、平安。 Nu maka inuli aken taicu a masansimatjelj, ki puvililjan ni buksi a kisenay a inuli. Pai ari saseljang a inuli. Sa i tjarivavaw, i maza amen a mataitaita tua nia lingaw a ki'aung tanusun. Tua kinateveteveljan nua u'alja'aljai ciukai i Djineljepan. Tua uri san buksi a i maza i Valjulu kiukai. Tua nia vaik a kitulu a masasaw a daiqai a ma Tainan. Katua mareka na sepauta nia caucau i tuma' a nia sina'ivu tua ngadan. Aicu a penuljat anga, kama Cemas, nia inuli. Aicu ti ku hitai a pagaugav tanusun. Ulja su kasalasuli, gaugavi, isenai, aya ken a inuli a pagaugav a maka ngadan ni Yisu Kiristu. Amen. Amen. Apa, itu oleh sesel, kita senang di Abraham. Senay, senay tua tja sambika imaza i tua taiday, a lima puluq, alu puluq tu lima. A mana ru pagaugaw tua suljivatan. Kacigadren nua nanguaq. Ru kiljivak, ru paulen, a nia Kama Cemas. Zaman ka suanga ka namasiuben a tumaugaw tua mana su ginaugav tjanuamen a marekiukiu. Inika manu amin. Pagaugaw amen tua su kisenay i tua nasekacu nisun a naicu a pangan. Ayaya amen a maleva. Aya amen uri su ginaugaw, uri namakisenay tua su sengsengan, uri aya na kitavalik tua nia levan. Inuli a pinaka ta ngadan ni Yesu Kiristu. Amin. Amin. Pasemalaw tu na juga, pas apa kan tucu. 大家平安。哦，真的是風雨無阻哈，就突然打到我，嚇一跳，幾個人啊？有沒有算過？還是沒有辦法算人數？算一算哈，等一下有人離開了又不好算了。 Pasemalaw anan a panaluay tua tja sengsengan. Tucu a ua, tja liminidiliten a mumalj taicu a tja buksi, na aya tasauni ti Lampa. Ljakua timun a vavulungan ta za uren sinu aya, neka anga nia tena vabusi tu pida cavilj ma tjaimadju. Ljakua icu a buksi nu 65歲 na 退休, vililjan patje 70 sai. Nu djemalun ta 70 sai, umalj a tjenglay timadju tua aya, kilingdjelji nia makaya. Namaitazua a tja pinakapenetjan. Aicu a marusa tja buksi 是同進退哦。 對，牧師離開，這個教育牧師也會離開，變成是這樣。Namatazua anga a kakudan tucu, a neka nu nema katu mulina, pasemalaw itjen anga ma pasa ciukai, 這樣就好了。 Ulja tja pelingalia mu tevili tu nama tenu aicu a sengsengan. Sikamasanmusalj, 星期六 tucu, na aya tasauni ti Iling, ti Lampa buksi, uri lindelen a sevalulu. Sa titjen a masi nia kiukai, uri kiyan itjen tua senay, 獻詩啊，星期一再準備了啊，還是一個禮拜。Nu 10號，八八節，反對說八八節，cemalivat anga vali 不講，那天一定是好天氣。 哦，反對說，哎呀，你把這點要誰要布置？ 這是感恩節了。 啊，感恩節才布置嗎？八八節不布置哦。哇，八八節可憐哦。八八節給他掛一個綠色的東西嘛，讓它長起來。哎，好，那就是，哎呀，我去給他八八節快樂就好了，不要那麼麻煩。 8月17號，啊，等下我來說，8月17號我來那地方啊，sasav a lihai, sa tje vaik a pasunto ina tino cima sama tima nimali. 報名 wa 8月10號，啊，8月10號，a uri ini a uri vaik, nu 17號 ini a uri vaik, inika uri 放假。Makiukai nu 9點半 lihai, 啊，9點半, ui. 啊，6點半, makiukai nu 6點半 a lihai. 哦，sa titjen a lihai ta 6點半, ari keljanavay, 6點半要禮拜。哦，叫那裡 sikiu 暫時不公告。 哦，你看那裡有地方 sikiu 打轉。好，24號培靈會，那培靈會的也不需要你們的，啊，陳明光牧師要來培靈。 大家啊，到那個 kansiasai，哦，kansiasai，感恩節。8月31號青年主日，青年會要準備。 來，補充我們 pai。好，來，我們看看我們的週報。Ta lihai a tjaisangas izua 98, 5229 vatan a ini a cinaw a kinkin. Na padjama inuli kai suan 10. Na kitukai 42. A niciu gaku si 12 vandu, unemaiday lima puluq a kingking. Na padjama inuli kai a lulungan izua manlima. Aicu a kinateveljan nua maqacuvucuvung, a 星期六 izua 10, i taiday sepatj a puluq a kingking. Namaya uta a niciu 10, izua kuzulj sa tavatan. Aicu a 家庭祭壇有沒有增加的？ 第二組加13。 好，第二組加3。 13。加13。 加13。好。 還有沒有？ 第五組加兩個。 第五組加兩個。第一組啊，42，第二組30，第三組27，第四組32，第五組22，屏東的10，總共是153個，163個， 哦，163。好，tja pacunan a tja kingking. Imaza tua tja silidel tua muiguan, izua 10 a na kingking, 8500. Ziubunuici kingking, izua manpitju a na kingking, 29200. Izua na kansia kingking a manenem, 5000. Izua na tanziubi kingking a matjelu, 2100. Sa azua tja kingking a na tjumaq tazua tjaisangas a niciu, izua 52420. Aicu mana tja kinisamulja a tjaisangas a isiukan. Tja pacunan a tja sengsengan. Nu 星期二、星期三, aicu a titjen a lja Masilid uri masalut itjen. Sa sepacun tua 星期三，我們是要開幕，所以 a manaurang a sasusuan imaza tua kiukai，搬到禮拜四祈禱會。哦，禮拜四，8月7號禮拜四祈禱會，uri makiukai nu 星期四晚上 a kitukai. Sa na lapan tja mapuljat，到時候村長也要會廣播一下啊，提醒大家啊，我們把禮拜三的祈禱會改到禮拜四來禮拜。A uri kipusengsengan 葉林杰執事，a uri ulagan 陳偉弟兄，a uri tja supuin a sisiu imaza tua tjaucikel ni Maruku tua 11 a kayang, 27 a patje 33 a qalan. A uri temulu tua senai tua 聖樂組, a uri sitai imaza tua 聖樂組. Tja pacunan a tja kati lihai. Icikumi sema Tjadjidapan, ti 教育牧師 a semazua, a nikumi sema Tjabiulan, 林文斌執事 a semazua, sangkumi sema Tjaruzalum, ti Siuning buksi a semazua, yungkumi sema Giring, ti Kucengui 長老 semazua, a gukumi sema Tjalimalaw, ti Isian 執事 a semazua. Nu tjaivililj a niciu, 因為是爸爸節, a uri kipusengsengan imaza tua huzingkai, imaza tua 青年會，還有主日學。 Sa azua mana uri kipusengsengan tazua 6點半、9點半的講道 ti Muni buksi，a uri sikai 陳立霞長老。6點半的司琴雷金秀姐妹，9點半的司琴葉林杰執事，a uri kingking 曾麗萍執事，a uri 週報報告 陳秀玉長老，a uri kemacu tua tja senai 青年團契，a uri 獻詩婦女團契，音控高禮吉弟兄，插花第四組，讀經是我們青年團契，招待陳明輝長老、葉林杰執事、高禮忠執事。這個主日學生是跟我們一起禮拜哈，所以 主日學是跟我們一起禮拜。Nu tjaivililj a niciu, uri kemacu tua lulungan a padjama inuli kai ti 高春花執事。 Tja pacunu a tja sasupuin imaza tua 金句，出埃及記第34章第6節。Ari selaselangi a semupu. 我是上主，我是滿有慈悲憐憫的上帝，我不輕易發怒，有豐富的慈愛和信實。Aken, ru, a Cemas, inika ken a, ini mamali, a na ku kilivak katua ku kamiranges. Aicu a kai nua Cemas. Nu suni nu pacun a tja lihai, itjen a siukai uri kai dia naitjen. Nu 星期二 a ti Sura buksi uri ka semamazay a kavi 崇文教會, izua sengsengan nua dindubu izua. Nu 星期四 a tazua a davi, wadura bakula ta saskalan nua Cemas a uri kacauan tua senai, a uri cua kita maciaci rintawan uri kami sinti a madju a senai, uri kami zua kaigi. Aicu a ta Nilapava, malindel ta busi, sinipasemalaw a papa cincin 報告啦。Aicu a 兄弟事工部的是16號啊，16，星期六在安坡。 Au, aicu a uri pasemalaw, 有把對。好，頌榮。 Kitja vaik i tua Kiskau katua Kiskai, i tua Masailai sepatapuluq katua siva a senai. Kata vinila uri Kiskau ta sengsengan nua Cemas, sa tjaivu. 我們一起來站立唱頌榮249首。Maljimalji tua su tjinanguaqan tjanuamen a mareka su aljak. Maljimalji tua mumalisun a temautaw a ivu tjanuamen pakavilja su kai. Maljimalji tua su kilataudan tua nia sisaci. Pai kama Cemas. Namalindili ti au tjanusun a mareka su sasekauljan. A su pinili tua isekau tua kiukai a isiukang. Kama Cemas. Ulja su kinizangan tiamadju. Ulja izua su caquan su picul a sinipavai tiamadju. Ulja izua su saili a na kilataudan tiamadju. Pai nu kipusengsengan tiamadju, ki sikamanguaq na mareka su aljak, ki namazengel a su ngadan. Pai kama Cemas, aicu tjinacuvungi a nia lihai, uri kiamaken. A kiljivak nua tja kama Cemas a i tjarivavaw. A paseljing nua tja malailaing a ti Yesu Kiristu. A kizang, paupicul, timiak nua tja rapalavacan a vavak nua Cemas, ulja sipakizang i tjanumun, tjemaitucu a patje palalaut. Amen. Amen. 兩個牧師跟小會照相啊，要不然我們那個以後看看沒有這一集的那個，沒有這個日期哈。 Aicu a uri sipasemalaw, pacungun ta aicu a matjaitjaiaya. Aicu. 漂不漂亮啊？ 漂亮。 Aicu, pinulimanan nua tja ciuru a ti Reseres. Reseres 長老的, aicu. 來, mavanga, aicu, aicu, pinahawatay ta ku aicu. Aicu, pinakialalang nanu ta aicu. Kalau namaya tawa, macau, kakivaliman, kakivaliman. 這個，aicu, 大家也是有那個新傳作業哦。 這個也有哦，這個也有，都有。 Pai kasi sabsaban ta kanu a ciuru a cawan nua Cemas. Tima na puhana? 第幾組？第三組哦。哦，第三組 tima 組長？你們怕說不好看嗎？ 我說很好看呢，馬上 salum aravac 吧，所以我說很香啊。 它有鑽石跟那個黃金。 哦，要哦，好好好好，來，牧師小會。 沒關係，這先試試看，來，照相存證啊，確實我們有聘啊。 剛才你們忘了接納啊。 對啊，還沒接納啊，那先照相，再接納，先接納，來，再說了，接納，好，來， 沒有被接納哦。 好了，來，戴長老，準備起來，來，國民長老，小會書記，李繼光長老，好，陳明輝長老，郭智慧長老，陳以華長老，陳秀玉長老， 陳立霞長老。 好，李永斌長老。我那個，因為那個禮拜程序沒有啊，沒有這個接納這個橋段了，所以我忘了。 好了，可以了。牧師讚不讚？讚。 好，開心哦，開心了。 年輕人了。 好。反正沒有辦法回家啊，反正沒辦法回家。你們在這啊，修路啊。 Hai. Timadju 以後我們其他幹嘛呀，他那個不會背了，他就這樣看手機啊。 Aya mun a marka ku siningelitan, a marka ku matjaljaljak, a marka ku vetjek a mapuljat, 平安. Maleva aken tua Cemas. Padimba ti Sula buksi, kaka, nu 8月3號 uri patjezuanga aya. Uri kemuda ken ku ayai. Uri malingdjel aken a mumalj imaza i 北葉教會, palemek i vilivililjan anga tua ku 這個服事的生涯 aya. O, sangalay cu a mangetjez tucu aya ken. 我就召集我的家裡人，然後我也選了一些詩歌。Ivu ti Sula, neka nu namaitazua, aivu 感想 aya. Ljakua ku pinivaruvarung aza ku senay, nia sisenay ka salim ka 家庭祭壇 amen. 我們常常預備嘛，總是歡喜。我今天來到這裡，很多的重點。 Aicu imaza a ku pacucunan kasicuayan a marka tja kama tja kina, 我看不見了，他們都是我的老朋友。Tiamadju 可能有的我知道的走了，有的可能因為天氣的關係，所以我很想念他們，特別是坐在那個位置的， 我不知道他的名字叫什麼，如果沒有忘記的話，應該是陳冠泉，我們中委長老的爸爸吧？你的姑姑哦。 哦。Imaza, naman teza kena pacun, sumpu su puta sisiwa, ta kalavalava ta marka sinzia. 還有林永斌長老的爸爸，還有我最親愛的姐姐，愛車的李蘭珠姐姐。 很可惜，她走的時候我沒有送她最後一程，所以我有許多的懷念在這個地方。剛才 ivuivu ti Sula buksi 75週年，哇，誰能夠活到75歲？ 算一算，我才64歲。主啊，如果能夠活到75歲，我大概還有十幾年可以為主服事， aya ken. 所以我進來的時候，我看到這個，我非常喜歡。Aicu 是你們的標誌 imaza i Masilid kiukai. Aicu, nu ika talaga anga, 'aciljay anga nu namaitucu. 哦，我這邊看到 izua kudrakudral a 'aciljay, izua kakedrikedrian a 'aciljay, izua icu a kasiw tjayaw, kan malakua, semedes tua tja varung aicu a namaitucu. 我覺得來到教會很重要的就是這一些所布置的地方，你會感覺到與神同行同在啊，這麼的那個。上一週有的時候，你們感恩節的時候，可能是用那種 pariuk a sasabelan 那樣的時間對吧。 Sika masezec aza ku varung, 像那種 udaudalan, matu izua sapuy, mirengreng, saka namaya tua tja saluan imaza i 北葉教會.剛才我一進來的時候，我有看到這個，哇，怎麼那麼美呀？那個原來在最後一場裡面，ivu anga ti 林長老 tu aicu sinikinkin ni 劉雪雲長老，對不對？ 沒錯哈，我真的很高興。最後我看到的 azua 那個藤，azua 你把羅羅打出來，我真的要上去看。我很好奇，aicu 提醒你打了哦，它就長出來那個，原來你們不知道，因為我看到這個細根， 我看到這個細根，我就想說，哦，神啊，這教會這是充滿了耶穌基督的愛 aya ken. 不管它是活的還是標本，我覺得你能夠拿到這個檯面上來，就表示你們在布置的時候，ka pasazua mun a pakialarang, 代表了你們的信心，代表了你們 tua nu saluan tua tja Cemas. 剛才 Sula 牧師的證道當中，他有提到說，aicu 我們要像以西結一樣，我們要有一個謙卑的心，承認自己的軟弱。可是我今天一來到這裡的時候，我發現我們的教會是與主連結的驚人的力量，阿們嗎？ 阿們。對自己要有信心，你們有這樣驚人的力量。我要告訴各位，上台3分鐘，必須台下好久好久在想。從我弟弟跟我講說你要上台來講的時候，我就一直在想，主耶穌，我要講什麼？ 一直到凌晨2點，我還睡不著覺，我到底要講什麼？可見得我很用心，我很期待今天的日子。這個日子是神聖的日子，這個日子是一個歷史上的今天，歷史的一個紀錄，不能夠從缺 aya za ku varung. 所以原來我到這裡的時候，我整個上帝帶領我，你要說什麼？縱然 aicu ti 蘇拉牧師他在講很多我們需要悔改的，aicu 嘛，aicu 我們把人找回來呀的，我們的成績在哪裡呀的？Aicu 什麼母語館啊，那個，哎呀，要麼 aicu 的成績 izainu aya 的，我想我們不要論世界上的成績，我們要數算上帝的恩典。阿們嗎？Saka aicu, ivu a Cemas a maya tucu. 如果我們持續關注上帝的心意，就是把神當神看，在乎上帝所在乎的，他會照顧我們的需要，在我們求他的同時，他會賜下改變的能力。 這是我今天在北葉教會我所看見的一切，我充滿信心。我來這裡是取種子，我每次來到你們的教會的時候，我就發現，哎，i maza，連我能夠阿拉巴扎達萊亞，aua, mamacaquan mun a ivu, kemeljang mun, aicu a nu saluan tjayaw, izua a nanguaq aya, 夠深，也夠強，也夠有這個能力 mun a pacem taicu i maza i kacauan a nanguaq, nu aya ken, mun a rava, 陳恩惠牧師時期跟蘇拉牧師，現在是陳玉慧牧師跟蘇拉牧師，你們很喜歡陳家呢吼。我們也是陳家的。感謝神哈，我心裡很感動，我就想到這些是北葉教會的努力，這些是北葉長老教會的小會，還有任職會，你們在這裡一起同心協力，為了要建造耶穌基督的聖殿。 耶穌的聖殿就在你們的心裡面被成就了。所以我要說，今天有了反省，然後我自己所看見的是，這個教會是屬神的教會。 你們雖然很低調，但是我看見的是上帝奇妙的恩典在你們的心裡面是不斷地興旺，不斷地興旺。感謝神，讓我有這樣的機會啊，分享 tua ku pinacunan, tua ku kinitjadjalanan tjanumun, 包括我們自己安坡教會已經是新的教堂了。 剛才有一幕讓我要學習的地方，就是服事的長老都在上面。Au sinipu danga sania kiukai tali aca aca, au neka i tjeku amen nu uri sisansiki anga, 我們才從我們的位置。 這叫做分別為聖，阿們嗎？這是我很多看見的學習，全都錄了，也全都記錄了。感謝神，榮耀歸給神，阿們。你怎麼樣？哎，對啊，介紹一下，介紹一下。六，小孩子來，哎呦，將來有牧師哦，要需要接班人。 Aicu a ti aya, ti Masalutu a ti Busiu. Aicu uri semupu ta singaku 過年 na kala sabi. 明年報名啊，他的計畫是明年一定考上，哦，然後去上那個， 台南神學院嗎？ 台南神學院。勇敢啊！哎，兄弟，你還有手，你的光明，你幫我的得了，過來了，你過來了，俺那個什麼路上？Langalo kacu. Israel. Se Kosa aya. Sagaran. Oh. Israel kacu. Oh, ya. Ui, hai. 來，我們來一家人來走，少兩個。啊，他太太沒有來，他老公沒有來，還有一個姊姊。 哎，還有三個。哎，但是 kami kami 很 tiamadju. 啊，tiamadju. 好，不錯。Aua sa ti Muri buksi，對不對？Kemenangan ita. 他們家裡沒有辦法來啊，高雄沒有路啊。 對，基隆。哦，老大在基隆，哦，pai galju ta djalan mun tucu, sa djavadjavai a aya. A, i nia manu, sipuljang mun a kata tjapacucunan i sua tja siselapai. I maljai 南台灣啊，比那個八八風災還要嚴重了哦。以目前來狀況來看的話，如果繼續下到下個禮拜二，那我看哦，然後我認為得出什麼什麼呀，哎，還是哪裡，怎麼怎麼樣呢？ 哦，要讓那個所有的樹都爛掉啊！啊，我們現在家裡都會發霉啊，真的很嚴重。Kata pacikacikanya na inuli, ama kata ka salapai. Kata na ma ma sini na suni ba kita kami na sa wai kita kuat, ama kata ka mau au. 哇，你跑那個說 qudjan 打出路啊，還是 selapai 嘛有，尤其是那個生病的哦，那個在吃那個處方的，啊，高血壓的沒有藥的話，那個霧台的鄉長去送那個藥，哦，到了，因為到沒有路啊，現在，啊，現在德文里沒有路了，啊， 德文里也封了啊，他還什麼東西，什麼朋友，大家說，大家 inuli，那平台一點。90。90哦，哦，難得，90，來， 是哦。好，不錯，不錯。哦，我們就到此結束我們的聚會。哎，我們的禮拜四啊，禮拜四啊，今天呢，大家，我們從1點鐘的時代呢，禮拜四，我，好，我們一起起立。 Sami, 我們是這麼的人，我跟他，你好，願神祝福大家平安。平安。